Kevin, saiga, Chikalungbo, ai, yu saiga, liu kep kep me, si madu kang lai si, offer bong si, nia nia lukhai bra bo, chiujiu paliuniu, naika machang, nsuan chuan, nen, dadi sao makjiu, kalong si, takum chiu mak raleng juroi khaira. Paliutu singkhai mine. Paliugu khon si chiu wi-e. Sisi paliutu, thaikum takum ra chiujiu, ai, mapui nadi duniu kilungga wangpao, masi pampam pichiu mak raleng. Kiam sa khakhai na. Kung kharoi ni tangdi. Kaliu ditu kuwi le tha dolo. Oh, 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 oh. Ai, magu tha chenga, ai, nde tiulo. Situ sa inyo. Ai, please, thank you. Aliu kotha tu council nari chairman. Wangpao. Takum kasen ta sai pa. Ai. Kang chara kiga di dega dadi kung ya kum se no kum si ka. Asu, aliu si kami ni. Hai kum na ra puan din jue. Ma kum ra kung ya kumbo. Din kachangbo. Announcement ka ra. Kum si kami ni. Chiusai ga, pachali ga, kum kasen pa ga chiu tingga. Ai. Kanui kam bam sai chiujiu mai hinang. Chiujiu, chiujiu limpo khai ma ramene. Paliu chiu rama chiu ma rama di si makge chiude chiu kum kasen pa ga chiu tingga. Mathiu thon pao khat. Kichiang pao nia. Hai kinia siniu panai tadu hung lujiu. Kalong. Pali ga ni siniu palong katang. Nsun. Wen madai, wen madai. Panai tu di chap ani wen. Siniu panai tadu si hung lu, roi mui, roi thara lai, si tu chiu ni, lung ni si ba me. Mai, tai tu da di lu nai tu kan dong. Kichiang pao niu, patadu hung lu mai tek kiu ga di me, patadu kam makam si ba me. Dao lu sa chara ki ga di me kam makam si ba me. Kumbo gu si di du chiu panai du si khai mine. Panai si panai tadu di kung-e. Siniu mathiu nai di chap khai ni bo. Sibo chali ga sai. Thaikum takum. Kasen pa biting ga. Chiujiu, Western View, ai, Israel pao, Wilong View, masong di pi paliu si, paliu jasa ga tiu gur makge, kalong ga si, pati palam si kamakbo le dadi lui ne riong khalo. Nde jiu ga i ten ne. Nde jiu ga i niu ngamlo. Pati le dadi tu. Kalong ga din ne din nong khara le si pati. Chap sa ni bo. Ke paliu di. Silu me makjiu, daolu mating silu me makjiu. Kalong ga, pabam khai kawang ji matak, ji matak. Paniga pabam khai ji matak khailo. Paniaboga sai kha khai piki jangga. Tasumboga sai, nia din pao maibo tatuga. Punia, punia, tum ji. Ai nang chiu maniang di, chiura naibo, kaya pi tang, kaya pi tang, bo bo gai chiu. Dinia chiu lo di maksa, maya, sa pi maniang di. Janai, wang wang gu, chiu kaine tingga, padi ngau thane chiu chahui de ha. Ai, ker ker lui. Ker ker lui. Ker ker lui. Padi tara di, chiu de na chiu de na, chiu de. Chiu ma, hama ke, chiu, bong men ke ke tu da ne. Tete, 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 mada, pui si ta mane. Ina ta mo kiu, me kiu de, mo, anai to sai de no. Ya lum kiu la, te kiu si la. Mo ta la, te ta si la. Kalai no, me kiu de, kalai no ma mo. Ma de ma, wa de ma hai de. Oi, kiu ni, hai, ba. Pa de, kalai ni de mane. Ina sa, sa, de sa, de pa. Kim nian ni nian tao mai. Kira kai wa cham pa na anai wa hai na. Kim chin na kilo. Yao ma sa le anai di kira sa na. Lai no kai di sima. Ai ka pa di ngao ma ne. Ai ka ni. Ni de apa tu liang bi wei. Ite pa di sai khat bong kiu lu, lai no lu, te ai wa dum, kiu wa koi ki pi wa. Te sia nai, pung chit chit kiu mai lu, chin pung pri, ai kiu sai kiu wa tang lu. Sai ra kum bong bong ha lu kiu. Sai sia, pa ja kiu, zong ka, ap kum je, zong sia, kum je, sia wa mai. Sia wa mai lu, kum di si ba. Tadi hangga chiu mazu luni, chiu chia wang luni. Chiu, kadih ye pen pen tao. Ai song ku wei. Dan ai ma, chiu mazao wang chiu. Chiu lu sai pen lai de. Sai kai. Apai pam de ham. Paro. Pai nga chiu. Karai de sape. Khai pam ra ban khai, si pam wang, atu pa na si, point khan, point dao la, ni na sa si me, zam nu na si bong khan da si, atu zam nu. Ai na si ka di bong khan da ni. Ya nai ga bong, wa khau pi di ma si lo, le ya di bong khan. Atu ba tang sa ka khan atu, mazang le mazang mao khai. Mazang le mazang mao dade ai wa cham ha. Ai mazang chini masa wa cham ha na tida. Ta ka din sui ti si ba khau nga ti chini. Kung matai ka man ai kung ma. Anai ni ka chui ba hai ti ka sang de chari khai ba ti ba ti tao khai ba. Thank you. Ni bong si soi ma ke ti de. Ni re tu wa khan le. Tine, haiga bong kiu lu sai ra, namarabo, tidin khai bi de bong kiu de, sai khai de, di cham di di ba me ti de, kalai khang ra lai ma ke mi bo, di cham ne na te me na ti de, bong kiu kalai. Pa di, anai di kusu do ta cham bo, ai chen do ong dao lang ba ne ti. Sila piu, mani sui ta lu, nai pang de karao ba khau. Cham khau, cham khau ka ne bo khai ne. De, nai si ban ma de, wa de ma si ban bo. Ti di khai ba ti, bong kiu lu. Ba de, kalai khang ra, ten kam i di. Kalai khang ra di du, kong mi ti jam ti di. Ana ben ju. Ra khat ra i di pa peng zu. Izu. Kakadu, zu zi tiu bom mui zi bom khai ni bo. Ti jam ne. Wa khau ke li ma ta di patu di thoi ki. Ti de. Si zi si zi mena. Ti ne. Paniu, anai thiujiu, na tingga niu mazang mui, jiu mazang khang kai katang di mazang mui bam khai. Aliu madu kang si, pa khang mui bi de patu marai rai marai rai ye. Thiu kiang ga, aliu ma patu kum kum sen na sar, tabi, khui, khui. Ka pao ru din na be. Tiu ga ti di ya na ka du hai marai ru ba ne. Tiu si lu si lu. Ti ha na be ka mu khon je ti ma se. Ai, akai ka mu khon je tiu khai. Na ji tiu pe ka pen. Bo tiu khai se. Na ji ka tu marai ne. Sida, sida. Kamarai pir, anai du wajiu ba. Da, pir nang pir anai du wajiu marai mabo. Anai sa wi mai mabo. Nje kam da anai du maza mi la ti sai. Anai ji. Pali ma si si ba. Japui. Ni wi ye. Ni sa wi si ye. Ni sa sa wi ye. Kam wi ye. Ti la ti de. Anai, hai si si ni tu ba. Kamarai pira anai du adi mai marai. Anai du sai. Ti sa ni ti tu ni marai da ni. Anai ti ni si si lo, ban lo. Anai du marai ma baga ni ti anai ti du. Anai tin ten ma dao lo. Mega aliu madu kang kham nem ne ni. O, jia pui yo. Kham ne ka sa wi su ne. Kham ne ra. Professor wi su ma kim ni lo ne. Kiki ka lo ti de ma de do kam ti. Pon di do akar. Pon di menun. Ti ga ti de kam. Lady. Lady ti de kan atrusun. Wala de ti do ru ti de ti pon down from across the floor. Wow, they can't even come up with. Ro, kot mai, kot yu lu pen da da na, ti sini, ro, kot yu ti from lo. Aliu na ti. Thai sini ni ti, ro, kot yu ra lo ri na ni ti. Hey, thai sini pon wi de. Ro, ni thai sai ni ra lo ni. Ai, ba ro di ro ma de ti di hong, teman ni ni. Ni ba ti de, kam de de. Ti de, ti de, ti de. Wi de, ti de, salam ti de, ti de. Ai, du ka, amen di wi ye. Anai du marai ra marai ma, anai no thiu la ra maniang. Thiu ga na manang ga thiu da liu du kang, khuga me ra thiu. Ba su ra ma he liu kui. Khuga mi zai khai me ne. Dance center lo. Aliu khu ma ra men kum ra he ki wa ta din na ma me. Ei, khuga i chami chun kha ni ye. Khuga chami chun kha sai. Nai ni si lam lu bu ye. Kala lam ba kam ga ti da li ni si. Ei, kim ram ba la de si ma. Ei, tu de nai hai. Ni chun cham kha ni ye. Ni si pazai kama. Pazai kama lo kam wi wa se wa tu ni ba kam de tu. Pazai lum kria khai. Nai tu tu sa ti ma ta sa ra. Khuga mi pong khai me ne. Mi zai khai me ne ti ma ta sa ra. Mi zai di phang la. Ta ko ta ta la. Aji ga na lo ti du ali mi. Nai hai hai. Nai ni ta mi ma sa ta. Ni ne si ko ma zai ka na ka ma ka.